हाँ तो करो शुरू। चलो भाई। ये सोच के दिल मेरा जोरों से धड़कता हाँ? है, ये सोच के दिल मेरा जोरों से धड़-, माधर सो आड़ो आड़ो कहाँ है रो? बैठ रहे नहीं। मादरचोद, देणी वे देनी, जाऊं घरे मूं। मादरचोद, दई का रो? एक दी मारे। तू आड़ो आड़ो काय रो, तू गानो गाय रो तो? अरे वो तो मूं दिल धड़की रो, क्या धड़की रो जोर जोर तू? गानो है यो। कसो गानो? गानो है नयो। हैं? गानो के रिंगणा। तो दिल में दिल धड़की रो। गानो है रे यो। गानो। वगा दे आंखों का। हम डूब गए जाना आंखों के पानी में। अब कहाँ दीदी? यहाँ तो गांव में गांड धोण पाणी नी, मारा सोयाबीन हुकी रिया, थारा आंखा में पाणी भरतो। तेरी आंखा में भरता का डाबरा सा। अरे गानो है रे यो। अरे नहीं, नहीं, मैं तो मोटर लगा दूं, मारो सोयाबीन पाई लूं। गानो है, गानो, थे गामड़ा रा कई हमजो। नहीं, मतलब कई गाय दोगा थे? कई जानो थे? अबे मत गाय जे ना, हाथ पग भांग लाखूं, हाँ। पहले ही दिमाग खराब हो रहो। अरे, तनपट मत वे यार, बे यार। दिमाग खराब करो। कहीं दी में आई जाए से घड़ी देर में। बैठ जा, बैठ जा। हाँ। ला, बीड़ी ईड़ी वे देखां नी यार। बीड़िया कोनी यार। हाँ, वो का बंडल का बंडल रे नी। अरे, वो रे रे, पर एरी मा री। नकली आई री अबार बीड़िया यार, एरी मा री, तमाकू मुत नी री बीड़िया। अच्छा। ने पया देखो तो 14 ने 15 ने 13 छोटा बंडल। ने बड़ो तो 26, ने माचिस भी दे रा फिर। अरे, री मार। मैं जावरे जान लियाओ बंडल। तो जावरे के थाको काको अलग से बनावेगा कि? हाँ। बंडरी जो बंडरी भी तो। अच्छा, हाँ। तो थान पे संपत्ति ने खूब यार, सिगरेटा पी सको थे तो, अतरो पयो थान पे तो। अरे वो तो पीवा में तो जहर भी पीलां। अरे मुंडे लागी थकी 30 नंबर यार। अच्छा। वो तो। हाँ यार, मुंडे लागी थकी सीज नी भूला। वो तो यार। हाँ, नहीं, मैं अतरो पयो थान पे तो कई थी कई करी सको थे। नहीं, नहीं, आपणे जिक्रिया कई थी। 30 नंबर थी। नंबर थी, हाँ। नहीं तो खूब कई तो खाया, अपन खूब खाया भाई, बहन पीदी। नहीं, नहीं, कई तो आपां। हाँ, ये सही बात है। पेला मांगी मांगी ने स्टार्ट करी, देखो आज दो दो चार चार बंडल भी खलिया में रे है ना। माँ, हमें ना फर्स्ट दाण मांगी थी वणती। और आज तो खूब संपत्ति हुई है, आज तो पीदो तो मेरो टुकड़ो अंच, नहीं पीदो? याद है क्या? हम जाओ यार। क्या जा रहे हो? रुक रे, गानो हाँ, अरे। अरे, एक गानो हुणी जा, अरे यार। नहीं, गानो हुण, हुण। अरे, एक और हुणी जा, खाली एक गानो तो हुणवा करो थे ना, कई यार। ए, तू मालूम मत कर यार। हुण जे। हाँ, गा। ओ प्यार बड़ी बुरी चीज या, बुरी चीज। तो तू नासो उधड़ान कर जा। सबने मालूम है तो बुरी। तेरे पाना भैया, हाँ। अरे हाँ, फालतू सक्कर में लाग जो मत। निकली गयो जो तो मुंडा में, दूसरो हुणो थन तो। अचानक वो साल रो रोज तो आई गयो मुंडा में थी। हाँ, मुंडा में थी ने आणो सही। चल, चल, चल। बाकी गाप तू गाय दे, हम लिखूं। अरे मत, गाय रो यार, रुकी जा। तो तनपट मत वे। अरे यार, यो तो मुंडा में तो निकली गयो तो रे, यो हुण। हाँ? भाई हुण तू, अरे। फालतू मातो खाई रो यार। तन पट मत वे, हुन। मैं एक जवान लड़का, तू एक हसीन लड़की, ये दिल फिसल गया तो मेरा और दिल ऐसा क्या किचन रपटी? नहीं बे, थारो दिल है कि डंपर है? तो रपटी रो, घणो सदड़ रो। गानो रे यो। ये दिमाग खराब कर लो, निकल। रुको जरा, सबर करो। हाँ तो दोस्तों, वीडियो कैसी लगी? अगर अच्छी लगी हो तो नीचे कमेंट में जरूर बताएं। लाइक रू भी के, लाइक रू, लाइक नी करे कठे भी। अरे हाँ, लाइक भी करी जाए, यो खुशी रो है। कोई तरीका है भीख मांगने का? हाँ, तो को 25-30 हजार भी आ जाए, जहाँ तक तो ही कतरा कतरा लाइक रहना रे। कर दे। 300, 200। कर लाइक दे। करो यार। कर नहीं। नो सब्सक्राइब भी कर दो। लाल सट अक्षर लिखवे ने। यो। अरे तो बके करी जो। है क्या? तो रुको जरा, सबर करो। दोस्तों, वीडियो के कुछ ऐसे पार्ट जिसे देख के हमें भी बहुत हंसी आई, तो सोचा आपको भी बता दें। मैं एक जवान लड़की। Once more। मैं एक जवान लड़की। तू एक लड़की है, तू ट्रांसजेंडर। माँ, माता जी। रुको जरा।